Bebonlok, icche video bo olode amar late Dangu Angel Chakma se bisoye ekka discuss guribar. Bego patte discuss guribong ta case an. Tar poredi mui tomare mor opinion mui janem je ami ikke situation ottun, ikke mane obostha tun ami hikke gurinei mane baji pari. Senotte tomare hujuli gurim, ei video bo ekkena sejong hamakkai guri seba, ar parle mane gom pele mane ekkena share goccho, karon awareness is the need of the hour. Chakma daga hoda agede, era putte sikka di puri. Ami era sigi noi, esi ette mane sur era, hur era mane ami sigi, se era an se sigi jade se mane se iya bo age mane, gadi bo age sibo mane puri jai. Esi hoide era potte bile sikka di pura jai. Tar mane Dangu Angel Chakma tare do practically mui no sini du, hobor sunyong mui. Bego patte mor WhatsApp status ot ekjon Dangu te mane je hudum oi te mane status de je mane justice for Angel Chakma. Sange hi hi ei mane hi ki mane Chakma guro mane Dehradun ot mara pocche. Te online ot check guri sange hissu hobor nei. Okay, hissu hobor nei. Te thik 26 tarigot belle 8ta baji Mohammad Zubair gurinei ikko left wing influencer agede. Te olode anti BJP. Thik age, tar balukko mane millions followers agon. Fact check gore te. Te mane Muslim support gore, te aro anti BJP. Te siyan highlight gocche. Te silunge te huttun piye East Mojo gurinei ekkan website age Tripurattun publish oye, siyan story o te siyot diye. Te jekkene he te mane se story o te Twitter ot, siyan Twitter ikkunu X oi di, se platform ot diye, mui mone gocchong ikkunu hamakkai gurinei viral jabo, karon viral jana hub dorkar. Ekkechan serious. Tar poredi as expected jikke aje elo mor, atte atte gurinei puro left wing mane, left wing tara puro viral guri don mane, hakke te post gore, hat pore te tattun te tattun te puro viral oye oi gurinei, thik age? Te left wing olakke mane jiun nahi opposition parties ot support gore na. Te right wing olakke jiun nahi mane ruling party, je mane ikkunu BJP mane central government ruling gorer, tara olakke right wing, ar jiun nahi Congress opposition, siun olakke left wing. Te left wing e mane iyan momentum an loye mane. Tara loyonne karon aro siyano age mane, karon ghotna oyede olode Uttarakhandot, Uttarakhand olode BJP rule state, sonotte Congress e tara sadon noi mane, hi hoide, highlight guribar. Te jai thik age je mane je ama Chakma utte mane je doliye tar mane justice mane se abaccho mane boyes mane bekkune dur nigilo, ikkunu ikkunu bortoman olode ekdom national topic o je ikkunu mui silunge baluk mane tumiyo siyo bol sunor degor sonotte mane sen je ekka gom, ei dugo do mane, ei dugo somoy do je gom somachar, je mane coverage special oi. National media, TV channels, journalist, dangor dangor politicians, mui ikkunu tumare nangani hoidim. Aro hoyek jonor mui ligi jiyong. Tar poredi aro endless mane manye mane support gotton, sympathy dedon. Thik age, tumi hobor pao bul ba hobor no pao, je dangor dangor mane personalities, politicians ba journalist honna honna mane tara mane ei bisoye mane ikkunu pojjonto tara mane highlight gocchon. Te bego patte olode Tripura Chief Minister Manik Saha, te mane Facebook ot o diye aro Twitter ot o diye. Tar poredi icche de olode N Biren Singh, Manipur o Chief Minister bo. Thik age? Tar poredi se pijedi icche de Meghalaya Chief Minister bo, K Conrad Sangma, te di. Tar poredi 3 nombor ot dede olode Himanta Biswa Sarma, Assam o Chief Minister bo. Te tar poredi olode, hi hoide, Mizoram o Chief Minister bo. Ta nangan hi nang? Lalduhoma, Lalduhoma te Chief Minister. Aro Nagaland ottun ikko tumi horo ekka pokta hore sangadik mane te more okto ke mane comment like gore. Temjen Imna Along, Nagaland or mane health, hi hoide, tourism aro higher education minister. Te teyo mane tweet gocche. Te ino lake ama North East ottun mane politician sun tara till now mane gocchon ni ai. Te aro Kiren Rijiju te union minister te direct mane ta handle ottun mane te tweet no gore, message no de. Hintu tare reporter e icche pijor gocchon Itanagarot. Te se siyot do mane ta nangan no liye gurinei je indirectly su hoye diya mane ama Tripura tun mane ama guro mane sikkire mane durghotona mane victim oye se bisoye hoyon mane hobi mane te. Jai hok, teyo age. Te tar poredi olode Uttarakhand or Chief Minister bo, Pushkar Singh Dhami. Te teyo mane ikkunu highlight oye. Mone no holeyo te ikkunu mane te TV-t mane hi hoide news ot te ecche mane te dipar mane te boyan di piye. Te icche digulunge mui te Dangu Tarun Chakma, jibe nahi Angel o bappo age, tare mane 4,25,500 tenga tara first installment financial assistance don. Chief Minister office ottun sen release gocchon ecche, tar poredi aro dopara dibak parapang. Jai hok, siyan ekkan je gom hobar jar, mane hiju ekkena tara sponsor gocchon. Ene to manjo life, Dangu Angel Chakma. Te MBA final year student elo, sa ta bo interview mui silunge TV-t, mane hub mui hobor pang, mane mui bap ariyong, bei ariyong, hudumo ariyong. Jagorot mane mara poron tara te hobor pang, mane aro ikke condition-ot natural death odo tubu ekkena thik age, mane manye mane jobordosti mari pellon, suri mari mari pellon, ekdom mane rokto udre mane. Mor do rokto udre, hintu hi guribo? Te jai hok, ikkunu iyan national issue, dangor topic sile tomare hujuli gurim, indi undi tumi mane loose comment no goccho, gom comment goccho, mane muiyo sangadik guri comment gorong, hintu bekkani positive comment, manjore awareness gorongor, jena ekkena negative gore, siyore mui positive gorongor, jiddur pare mui manjore thank you janei dongor, share gorongor, like guri dongor mane Twitter post-ot. Mui Facebook-ot, Instagram-ot sedok active noi, hintu Twitter-ot mui sangadik guri active, siyot mui sangadik guri mane jiddur pare mor, mui mane help gorongor. Te ei video bo mui sonotte banei dong, te tomare mui janebatte. Tumi obosso tumiyo mane soya ago, boi no ago, tumiyo hobor, tubo mane mui janei dong, te by chance tumi hobor pele, hobor no peleyo. Te ei poredi, te Congress government, Chakma hoda hoide je phul nine se phul hoide, mui Congress-ore ekdom honno pedung, hintu Congress-e sangadik gurine support gore ei issue-ot. Thik age, tarar ekkan mane political agenda te pare, tobo amatte je gom mane, ja gore bole icchoro balatte ore. Te Rahul Gandhi, tara main opposition leader bo, te tweet gocche, Shashi Tharoor, te tweet gocche, tar poredi icche di lunge Aam Aadmi Party-r je Arvind Kejriwal, te tweet gocche, Samajwadi Party-r Akhilesh Yadav, te tweet gocche, Shiv Sena Uddhav Thackeray faction-ot mane Priyanka Chaturvedi, te Member of Parliament, teyo tweet gocche, te Rajiv Shukla Congress-ot te tweet gocche, Saket Gokhale te tweet gocche, te sikuri mane te Congress-or jibe handle age tara mane party handle, siyottuno tara balok pala mane tweet gocchon. Tar poredi tara mane Indian Youth Congress balukko mane tara mane iye gocchon, tweet gocchon. Te news channel-o do Republic TV, NDTV, Aaj Tak, News18, tara age mane podang tang gocchon, tara age ne dujon dangor channel. Se poredi Rajat Sharma, siyen bekkunore tara mui bekkunore mui dhonnobad janang. Se poredi aro mui silunge balok jon mane dangor dangor mane handles tara iye gocchon. Even Sadhguru je age mane Isha Foundation jibe nahi mane founder bo mane tar manoniya guru Hindu dhormo ni. Te se Sadhguru teyo mane tweet gocche, bujo? Te tar poredi aro hokko Twitter-ot dangor dangor handle million millions mane followers on, sino nang mui tomare hoi dong mui. Ikko olode hi hoide Megh Updates gurinei, te hoide si Megh Updates, Ghar Ka Kalesh, Venom, Ajit Bharti, Shiv Aroor, Padma Joshi, Swati Chaturvedi, Rajat Sharma, ekke gurinei mane balukko mane top top journalist tarayo tweet gocchon. Thik age? Te siyan sonotte mane siddur bare oi jeyegoi. Ekkunu icche di lunge mui di tin gun agedi, ei video bo shoot guribar agedi, Angel Chakma hini de ese so mui screenshot mane or. Tare se trending guri jeyegoi. Uttarakhand, 56,000 tweets ek pala oye, ek pala mane 8,000 tweets, ek pala 15,000 tweets, ese guri continue oi age. Te iyan aro theyo thebo. Amar mane protest gorana dorkar, karon ebo song sixth culprit, jibe nahi bile Nepali, Nepalot de jiye, sibere ebo duri no pan, te sibe duribo, tar poredi tarare duri pele mane, te mane, aro mane highlight obo, jinisan je highlight oi thebo, yuri thebo. Te icche Uttarakhand Chief Minister te mane ta Twitter handle-ot te post gocche de video, Dangu Tarun Chakmare te mane phone gocche, tare hoye jiddur pare help guribo. E siye te digilungi siyot Union mane je minister, Home Minister age Amit Shah, aro Defense Minister Rajnath Singh, tarareyo mane te mane information de oye, security janiye diye. Tar poredi aro Union Minister ikko agede Jyoti Scindia, thik age? Te teyo ene central government tun BJP government, hintu teyo mane support gocche, teyo ei hoda mane tulle, mane Angel Chakmatte, sonotte tare mane ektal mane pattur turu jani motorottun, aro ama Chakma jadottun. Tar poredi aro se Manipur-ottun ikko iye agede, child activist Licypriya Kanjugam, mane agede, se teyo icche TV debate-ot dekkong mui tare, teyo mane sangadik gurinei raise gorer mane iye gurinei. Tar poredi di dino agedi na hille dilung mui ikko amar Dangu Nirupam Chakma, tareyo mane mui TV panel-ot dekkong debate gotte, te gom lakke mane. Te jai hok, ye sangadik gurinei ama Chakmatte mane dugo somachar, karon natural death odo judo, manye bile chingi Chinese momos oi hai se guri matpit gorana, san sangadik dugo hobor, amar bekkunor protest gorana dorkar age, jiddur pare mane awareness guriba, comment section jare negative gore sigunore dole dole buja poribo, aro tomare hujuli gurim, loose talk no guriba, honotte beri, karon iyan olode bahut sensitive, serious jinis, hoda siyot bahut baba poribo mane, okke hundi hi hono pattane, senotte we have to be very much sensitive, bohut seriously o puribo. Thik age? Te iyani iddur hobar sem, te Bhagwan Buddho mane Dangu Angel Chakmare tare mane santi ne dok, aro tar family, Michael Chakma age, ta gurobe, tu side no rijbe, tu jire video bo sor, ami to borbe agi. Ono side guribar nei, te hor pang, mui nije bab areyong, be areyong, family tun mui bujong. Senotte we are in the same boat. Ami se era putte sigade puri mui video starting guriyong. Sip pure mor sangan guri mon hane mane. Te jai hok, hissu guribar nei, bajgot age, hintu ami fight guribong, mane ikkuri peacefully, somoy pele judi Delhi theke protest oi diye, mane candle march oi diye, somoy pele muiyo jem, online ot do mui continue agong. Te siyan iddur hom.